हमारा कमल्या को ब्याव हुई गयो। अब इना लॉकडाउन का पेलां न हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना में असो चलन चले है कि नवी लाड़ी के पेला पूल कुंवार महीने लाय आणो। हाँ, न कमल्यो दने दन सूखतो जाय, अपना ज ख्याल में खोतो जाय, मोबाइल हाथ में धर्यो रे, रोटी खाय ने रोटी को कोल्यो मुंडा तक नी जाय, ने कजा कई कई सोचा करे। या देखी अने उकी माय मन ज मन के, "माँ, छोरा के कई हुई गयो, म्हारा छोरा के कई हुई गयो?" उका बाबूजी के क्यो कि यो कमल्यो रोटा पानी नी खाय टेम टेबल से, नी के कजा कां की बीमारी लागी। आमन धूमन हुई गयो यो तो, आमन धूमन हुई गयो ने कुंवार महीनो सामने आयो, वा बहू आवेगी ने देखेगी तो वा यूं सोचेगी, "कई म्हारे गेल्या से तो नी परणाई दी।" तो कई करां इना छोरा को, के झाड़ फूंक कराने ले चलां, के कई मालूम इके कां को दुख लागो, म्हारे तो इको दुख देखीन म्हारे रोटी नी भावे। मित्र हुण, अगर कोई के संतान दुखी रहे तो उका माय बाप पर कई गुजरे, या तो तम अंदाज लगाई सकता है। तो उका पापा ने क्यो कि हूँ इका दोस्त ना से तलाश करूँ, वा कई मालूम वा पबजी गेम बंद हुई गयो तो उको दुख लागो है इके, के कई, म्हारे भी कई समझ में नी आवे, इके कई काम कई बताऊं ने कई करे यो। तो उका दोस्त के बुलायो ना, जीवन्या के, ने के, "भैया यार, जीवन तू बता यार, यो अपनो कमल्यो न तो ढंग से रोटा पानी खाय, ने इको कई काम में मन लागे, न कई म्हारे तो कई समझ में नी आई रियो इको।" तो जीवन्या ने क्यो, "दादा, बात या है कि कुंवार महीनो नजीक आई रियो है, अन ये नवी फसल की तैयारी में लागा, तम सब लसुन बोई दिया, न आलू बोई दिया, ने आई गहूं बोई दिया, ने मी डालर चणा बोई दिया तमने, अने इनमें अब रोज पानी फेरनु पड़ेगो।" पानी फेरनु वहां तक भी सही है, पर कदी आई की मोटर चालू करनी, कदी मी की मोटर बंद करनी, कदी आई फलांच को ढक्कन लगाणो, कदी मी फलांच को ढक्कन खोलनु। तो यो छोरो यूं सोची सोची न तमारो गेल्यो हुई रियो कि लाड़ी आएगी तो हूँ उका कने रुआ कि ये माला माल भागतो फिरुआ, ने मालूम भी नी पड़े कि कां की लाइट आई है कि कां की लाइट खराब हुई गई है, तो के इनी चिंता में तमारो छोरो है। तो उका बाबूजी ने कोई समझदार मनक से पूछो कि यार, ये आसी चिंता को भी कई हल है कई? तो उनने क्यो, हल तो है दादा। समझदार लोग की गया है, ज्ञानी से ज्ञानी मिले तो करे ज्ञान की बात, न अड़ज्ञानी से अड़ज्ञानी मिले तो फिर चले लातम लात। कोई समझदार आदमी से पूछो तो हर समस्या को हल है हो, कदी कां की भी समस्या से घबराणो नी चाहिए। तो उका बाबूजी ने पूछो कोई से, तो उना दा ने जो बात की वा तमारे की रियो हूँ कि कोई मंजिल नी है जब दूर, जब आपके पास में स्टार्टर है सुदूर। हाँ, मित्र हुण, जो अपना कने सुदूर कंपनी को स्टार्टर होय ने, तो घर बैठा बैठा मालूम पड़ी जाय, लाइट आई के नी आई, लाइट तीनी फेस आई के दो फेस आई, मां से अपना मोबाइल में से मोटर चालू कर दो, अन मां ज अपना मोबाइल से मोटर बंद कर दो। जद अपना अंदाज लगी जाय, चार सरी में पानी काटी ने चली गया। अने क्या भैया, या तो 2 घंटा में पी जाएगी, तो 2 घंटा बाद अपना मोबाइल में मां घरे बैठा बैठा, सुत्ता सुत्ता, लाडू खाता खाता, लाड़ी से बात करता करता अपनी मोटर बंद कर दी। अपन इना खेते है ना, अपना फलांच को ढक्कन लगाणो, ने मोटर बंद करया बगैर ढक्कन लगी नी सकतो, ने उना खेते जईन मोटर बंद करीने आवां, अने न्या फलांच लगईन जावां, ने मोटर चालू करां। इतरा पच्चण वाड़ा का बजाय न्या गया, फलांच कने बैठ्या, अने अपनो स्टार्टर से मोटर बंद करी मोबाइल से, अने फलांच लगाईन चुटकी में मोटर चालू। तो नयो जमानो है यो, ने हम पुराना जमाना का स्टार्टर बापरी रिया है, अन दूसरा के देखीन नू कां यार, यो खेत नी जाय यार, कई ने ढंग से काम में मन नी लागे, इको मालूम नी है कि दादा ने सुदूर लगाई लियो है, तो उके कई फिकर हीज नी है। तो या बात सुनी कमल्या का बाबूजी गदागद हुई गया, अन उनने क्यो, "यो मिले कां है दादा, यो सुदूर मिले कां है? जब सगली समस्या होय दूर, तो हूँ भी आज ही लऊंगा स्टार्टर सुदूर।" तो उनने क्यो कि ये काम भी तमारे भटकवा की जरूरत नी है, इना वीडियो में नीचे ही नंबर लिख्या, इना नंबर पर फोन लगाओ, तमारे स्टार्टर घर आई जाएगो। इना नंबर पर फोन लगे, इना नंबर पर पैसा डाल दो। कोई मोंगो नी है, महंगा मोल को नी है, बिल्कुल वाजिब दाम में स्टार्टर सुदूर। आप भी अपना परिवार की खुशहाली का लिए अने नया जमाना में खांदा से खांदा मिलईन अन अपनी परेशानी ना से बचने का लिए यो स्टार्टर आज ही लो। उना कमल्या का पापा के उना दा ने या बात की, तो वी दा खुशम खुश उड़ी गया अन घरे आया अन कमल्या की बई के क्यो कि उना छोरा के की दीजे अन यो हमने आज ही स्टार्टर मंगाई लियो है, यो 1-2 दिन में आई जाएगो अन खेते लगाई दांगा ने सगली समस्या दूर, क्योंकि अपन भी ले आएंगा अब स्टार्टर सुदूर। जय श्री कृष्ण। तमाम किसान भाई हुण ध्यान से सुन लो, इकमें कोई म्हारो फायदो नी है, अपनो सबको फायदो है। तमारी जानकारी का लिए बतई रियो हूँ कि सुदूर स्टार्टर से घर बैठे बैठे अपना मोबाइल फोन से मोटर चालू हुई जाए न मोटर बंद हुई जाए, अन लाइट की भी मालूम पड़ी जाए कि दो फेस आया कि तीन फेस आया कि फाल्ट है। कई भटकने न परेशान होने की जरूरत नी है। तमारी सुविधा का लिए इन्या नीचे नंबर लिखीन दी रियो हूँ, ई नंबर पर फोन लगाओ, दादा से बात करो ने स्टार्टर मंगाई लो सुदूर, ने आगे तमारी मर्जी का तम मालिक है। हमारो काम है बाट बताणू, चलनू नी चलनू तमारी जाणो, तम जाणो न तमारी बात जाणे। जय श्री श्याम, सबके इंदर पटेल को राम राम। जय श्री श्याम।